Perbahan enggo ibereken Dibata waktu man banta guna pulung i bas ingan enda alu la lit kai pe abatna. Jadi kata enda kutujuken man si Junaidi ras anak kami, nakku, enda enggo dungi adatndu, nakku, meriah pe ukur kami, e maka kami ertoto gelah sangap kam bas perjabunndu, tutus atendu ncari, kelengi bekasndu ncari, nakku, nterem kal kami kalimbubu si man arak-arakenndu. Adi ate kami, nakku, adi bapanta e gelgel kerit teluna, la lit dahinna tulpak guna ndahiken dahin kami, guna ngarak-ngarak kami. Gelah kam pe kerina bebere kami bage ka ate kami. Ku tutus atendu ncari, kelengi bekasndu ncari, nterem kal kami kalimbubundu man arak-arakenndu. Ate kami, nakku, ikutindu jejak bapanta e, guna ngarak-ngarak kami kerina kalimbubundu. E maka tutuslah atendu bas jabundu, ena me toto kami man bandu, nakku, bage pe kerina kam anak beru kami Barus mergana, bage pe ras perburun kami, kami ertoto gelah sehat-sehat kam, mejuah-juah kita kerina, gelahna banci kita siajar-ajaren guna ndarami kegeluhenta enda. Dage aku pe labo nggedang ngerana si barem, bujur. Selain daripada danana mbue, cukup latih ka idah kami impal kami Selamat, bage pe ras Junaidi, kujah ku jenda ngataken kade-kade kerina. Tujunna gelah min banci pulung kerina guna ermau-mau kerna si Junaidi, bebere kami enggo tumbuk ras impalna beru Gultom. E me tujun. Langa diukuri kalakapndu, kai me akapndu gunana ibahan kerja bagenda. Si memerluken pengorbanen la sitik, pemikiren si rumit, ras si debanna kerina. E makana man bebere kami Junaidi Barus. Kueteh kam tading la i bas kuta enda, tapi i Sidalu-dalu. Jadi bebere kami, bapandu, impal kami sekalak nari nge i rumah. Encage i rumahna tading ka bebere kami si diberu, ia me si ngadep-ngadep bapandu suari ras berngi, sehat tah sakit. Jadi maksud kami ngatakenca enda man bandu, labo gelah min isampatindu bapandu e, gelah min itami-tamindu bapandu e, labo e kal situhuna tujun utama kami ngatakenca enda man bandu. Saja gelah min sibahan kerja bagenda si merluken pengorbanen si mbue, la saja material, tapi pe pengorbanen-pengorbanen si deban, termasuk pengorbanen moral. E maka ate kami ngatakenca man bandu, si Junedi ras si beru, ya, anak kami, litlah min perubahan i bas kam duana, enca sibahan kerja bagenda. Litlah min perubahan i bas kam duana, bebere kami Junedi ras anak kami si diberu. Bage me kap kami, maka la percuma, la sia-sia kerja sibahan kita bagenda. Lang adi labo bage, sibahan kerja-kerja bagenda si memerlukan pengorbanen si la sitik, ya, baik material bage pe waktu ras si debanna kerina, la ertina, hanya formalitas, la erguna sama sekali. Ya. Min, Junedi bage pe ras anak kami. Silang-langna, sekalilah gia sada wari min ingetndu bapandu e. Sekali sada wari ingetndu, i jang bapa gundari. Ya, enggo me ia man ndia, lang ndia. Ai harus. Ula kari, ya, tah meriah akapndu i kutandu i Sidalu-dalu peman, la ingetndu nari bapandu. Bapandu e dareh kami e. Mangkan dong e Junedi. Jadi ate kami labo enda njunguti kam, tapi ate kami min gelah lit gunana kerja sibahan kita bagenda si merlukan pengorbanan si mbue. E me cakapta si banci si kupeseh. Ena kita kesehatan bas pulung bas kerja dungi adat bere-bere kami. Jenda kataken kami man abang kerina, kami impalndu Tarigan Gerneng si Sembahe nari ras pe Rambung nari mengucapkan mejuah-juah ras sangapkan dungi adatkan bere-bere kami enda. Mungkin la idahndu nterem kami pulung jenda. Mungkin bage pe seninaku si Sembahe nari lit alang abat bas ia. Jadi reh pe nina Pa Tengah si Simalingkar nari pe, kena saja ngerana nina man kami. Jadi mungkin kurang aku tandaindu, Bang. Aku anak Nulis Tarigan i Sembahe nari, i Bintang Meriah. Jenda gundari tading simpang penampungen. Jadi, jarang kita jumpa, tapi terlebih seh tenah man bangku, ya, meriah ukur kami bahwa inget kena denga kami. Jadi, labo beluh kami gedang ngerana, kai kari salah lepak kami kalimbubundu, ya. Bage-bage mendengang lebe purah kami, Bang. Jenari pagi si kata-katan bana kita. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, cibare bujur. Kami Barus mergana. Kami bas ketepaten wari enda, kalimbubundu singalo ciken, meriah kal ukur kami. Sebab adi singalo ciken nina enda kam metua, tapi bas kinituan kami pe bas tengah-tengah jabundu, la kam lupa nenahken kami. Jadi sada kebanggaan kal man kami tengah. Jadi bas enda kami lebe kalimbubundu Tarigan mergana, gia bas wari si kalenda la nterem kami reh, ola kam erjera-jera nenahken kami. Mungkin tah kekani alang kami selalu sendah enda nama bage. Nah, jadi, bage me ning kami sitik, cari bas keterangan kami ndai bagi si terlambat sitik, enda ola tama-tama ukurndu. Nah, jadi, bage tengah, Bapak Dana, ibas wari sendah, nggo sindungi adat bebere kami, bas perjabunna. Jadi, bas enda pe, ning kami, sehat-sehat mejuah-juah kam, tambah-tambah sehatndu jenda ku lebe, lalu bage maka tetap kam jadi penggurun bebere kami. Jadi, man kam pe bebere kami Junedi, bagi kata ndai Junedi, mungkin kami pe mamandu lau tadi dua kerina. Kami pe bage kang, ngerti-ngerti jarang kita jumpa. Jadi, jenari ku lebe, ya em kita dalam dasi ajaran si tenah-tenahen, lalu bage maka tetap pagi kita si tenahen, gia kami tengah-tengah jabundu nggo singalo ciken. Jadi, bage me ning kami, jadi, ibas kam pe, bebere kami Junedi, tentu ibas wari sendah, enggo idungi perhatian selaku kalak Karo ibas perjabundu, tentu enda pe sada kemalemen ate, keriahenlah man bandu. Sebab bagi nina ndai, bapanta ndai si lebe, ya, lit min perubahan jenda ku lebe nina. Ning kami pe tuju kami sende, perubahan ku si mehuli. Gelah nalu bage la keri sia-sia kita pulung ibas wari sendah enda jambur enda, bagenda kita teremna. Jadi, em ning kami sitik, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ukur. Pertama-tama kita mengucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengizinkan kita jenda pulung. Aku i jenda ikatakan umpamana bicara KDP memang bebereku si Selamat, Zakaria, si Nangkih. Tapi i jenda enggo ka ibuat anak bebereku si nguda, si Jakaria, ibuat anakna si Tobat anakku. Jadi i jenda ikataken perdemui pe banci, bebereku pe em si tuhuna. Jadi i jenda nakku, mbue kukataken bujur man kena kam kerina anak beruku, terlebih-lebih kita jenda enggo reh deherna aku iban si Tobat. La enggo menam-menam kal masap. Tapi bujur kal kataken man Dibata enggo mulihken ka kita ndeher. Langsange memang enggo kitik ukurku. Toto Sitepu mergana ndube pe. E ari nina, kelangku sada pe la lit kalak Karo nina. Labo bage enda, Pak, ningku. Tapi i jenda metua, pudi-pudi metua ia jumpa me. Memang sitik kal, kadih kal ukurna. Perbanken Sitepu, beru Sitepu dibuat Barus. Jadi i jenda ise nge sisalahken? Adi memang enggo padan anakta nge nina, uai, ate kecilku mengizinken nge, enggo me nina. Jadi ia memang ula nari pikirken. Istilah gundarilah iban sentandan gia gelah ula ia sencikan. Ning kami, malem-malemi ukur Sitepu mergana. Ise nge nari sisalahken, turangndu ndai sisalahken, kempundu ndai sisalahken, lang ise kal pe labo salah enda, bagenda kin peraten Dibata. Pepalem-palem ukur Sitepu mergana ndube. Jadi i jenda nakku, adi kenca enggo kuidah kal kerina bebereku i jenda kempuku, nguda mulihken ukurku. Jadi anakku si ngudungi adat kempu, gundari pupusndu piga, empat, enam gegehi nakku, dalin cari nari ngenca, kelengi bibindu ras bengkilandu, kuidah kal enggo bengkilandu pe enggo kundul bas kursi enggo bali ras aku enda. Kelengilah nakku, nen rusur kami si enggo metua enda. Ula ka rusur dauh-dauh ukurndu, ula rendobah-rendobahen. Adi ajar kuakap enggo meteh kerina, enggo me ajarken mamandu, mamindu, jenda bibindu, bengkilandu, enggo me kuakap ngajarkenndu. Ena adi ajar situhuna lanai nari kam man ajaren, adi enggo pupusndu empat, piga erbagena, kuga corak enggo gundari enggo tehndu. Jadi i jenda nakku, bujur, layaslah perjabundu, murah rejekindu, panjang umurndu, kelengi anakndu nakku. Aku pe labo gedangsa ngerana, sibar em, bujur. Man kam kerina keluarga besar, bebere kami ntah pe turangku nina, i ja enggo ndungi adat, emkapken bebere kami si Junaidi. I je cawirlah kam metua nina turangku, bage ka pe kam bebere kami si Junaidi. Mungkin tah kurang kari aku tandaindu. Aku mamindu si Berastagi nari nakku. E maka enggo seh surat man kami piga-piga wari si enggo lewat. Enda reh kami nakku, emkapken ngataken pasu-pasu. Cawirlah perjabundu, i jenda enggo dungindu adatndu man kami kerina kalimbubundu, si la i ja pe si la rendobahen, e maka bage pe ras kempu kami. Sehat-sehatlah cawir, jenari seh pagi sura-surana, seh sekolahna. E maka kam pe nakku, i ja pe kam ringan, tetaplah ikutindu bage peradaten, i ja bage peradaten kalak Karo, bage pe ras peradaten kalak Batak. E maka ban kunen be surat undangan boru Gultom nina, berarti dua versi. Sering nge kita nakku. Kami pe dua versi. Aku metehndu mamindu kalak Batak kang, Batak Toba. E maka bage me nakku, cawirlah perjabundu jenari ku pudi, pasu-pasu Dibata, bage pe ras turangku sehat-sehat panjang umur. Aku labo gedang ngerana, sibar em, bujur, mejuah-juah kita kerina. Banci kutambahi sitik, aku kan kutandaken lebe diriku. Aku Makmur gelarku. Kami tading Sukaman, kami telu dilaki, telu diberu. Wangen dukari ya, rehna tua ndai. Ya. Turang ah pe, asal lakon pe nina Sukaman, reh kam nina. Enda pe, malem ate kami, meriah ukur kami. Ya, panjang umurndu. Usahandu pe si Dalu-dalu. Ya, sukses. Sehat-sehat kam. Tanda-tandaindu kami, reh ne kami ge, teluna kami de reh. Kakak sada, kakak dua. Bujur. Iya, jadi Singalo Ulu Emas, perninin, ciken, la ketadingen puang kami Singalo Perkempun. Jenda, i ja ndai pedah-pedahndu si enggo pesehndu man bebere kami. Tehndu sendiri, aminna gia anak kami ras permen kami enda enggo ndekah ia ipasu-pasu, sekali denga nge kami ngasup erbahan kerjana, ndulaken ndungi adatna. Jadi i ja ndai katandu si enggo pesehndu man anak kami, kalimbubu kami, enda nambahi pasu-pasu man anak kami ras permen kami, man kami pe kerina anak berundu, enda jadi tambah keriahen man kami. Bage pe man bandu kam, kalimbubu kami, Singalo Perninin. Si enggo sempat ndai iberekenndu kata man kami anak berundu, bage pe man anak kami ras permen kami si ndungi adat i bas wari si sendah. I bas enda pe bujur sehken kami man bandu, maka arah kata si pesehndu i bas sada wari enda pe nambahi keriahen, nambah pasu-pasu man kami kerina anak berundu. Bage pe kalimbubu kami, emkap Singalo Ciken-ciken, emkap Tarigan Gerneng mergana. I ja si enggo sempatkenndu waktundu, mama kami ersilih kami. I bas lak emkap, i bas ndungi peradaten ntah mereken ulu emas, kerna i bas wari si sendah. Man bandu pe kalimbubu kami, Tarigan Gerneng mergana. Amin ala pe kam nterem reh kalimbubu kami, enda sada keriahen kal man kami, enggo sempatkenndu reh i bas paksa enda. Jadi bas si enda pe kata si enggo pesehndu man kami, nambah sada kemalemen ate man kami, gelah tetap kami anak berundu megegeh dingen ngenahken kam kalimbubu kami, emkap Singalo Ciken-ciken. Bage pe puang kami, Barus mergana si ni Namo Terasi, Berastagi, ras si ni Dalu-dalu nari, Sukaman. Jadi bas si enda, enggo melala ndai gedang isehkenndu pasu-pasu man kami kerina anak beru menterindu. E makana i ja i bas kekurangen kami, i bas kami ndai pengalo-ngalo kam, puang kami, enda me idahndu kami anak beru menterindu, terjeng bage-bage nge ngenca kami ngasup anak beru menterindu, i bas nikapken lako ngalo-ngalo kam i bas paksa enda. Enda me kata ipeseh kami man bandu kerina kalimbubu kami, bage pe ras puang kami. Mejuah-juah kita kerina i bas paksa enda. Bujur.